Есымшааира зус лҵшәа бзиала иназыгӡо ПРООН ахаҭарнакцәа ҩаԥхьа русура иацырҵоит. Дара иҟарҵаз аҳамҭақәа ирыбзоураны Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа ҩаԥхьа еиқәыршәоуп амедицинатә маҭәахәқәа рыла. Асабрадақәа, анапҭарԥақәа, арыцқьагатә маҭәашьарқәа, амедицинатә шәҵатәқәа уҳәа аҳақьым ихы иаирхәаша, уажәааны зыда ԥсыхәа ыҟам ааганы ишьҭарҵеит ахәышәтәырҭа ахыбраҟны. Ара иааргоит рнапы ахарҵо, иршәырҵо амаҭәақәа, рҿы злаҿарҳәо амаскақәа, избанда ҳа иҳазхаӡом. Уажәы 11-ҩык роуп иаҳзышьҭоу, аха иршәны ианыҟаз, иршәны ирԥсахуеит аӡӷаб, ҩынтә-хынтә, ԥшьынтә ирԥсахуа, ҳанеиҵахогьы ауп. Азыҳәан иҳамоу ананҵәалак, дара рхаҭала ргәы ус инанагоит, ишәыхәҭоуп, иаҳҭахуп, ишәаҳҭар ҳшәыцхраар ҳәа ирыманы иаҳзаауеит, иҭабуп даараӡа иҭарагь ҩынтәгьы хынтәгьы, гәык-ԥсык ала иашаҵәҟьаны, убас ирҭахны, ргәы рыхьны, ацхыраара шәаҳҭоит ҳәа абас иашаҵәҟьаны, гәыкала иаҳзаауеит. Амедицинатә маҭәахәқәа рыдагьы ПРООН ахаҭарнакцәа Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа ҳамҭас иарҭеит аоргтехника, ажәакала, урҭ ирыдҳәалоу амаругақәа зегьы. Урҭ цхыраагӡахоит аҭыԥан аус зуа аспециалистцәа арҵаратә процессқәа анымҩаԥырго аамҭазы. Уи адагьы, алшара рнаҭоит онлайн-тренингқәа, аконференциақәа рахь ицәырҵны, жәларбжьаратәи аекспертцәа рԥышәа рымдараҿы. This is just one portion of it. The remaining Сегодня в Абхазии достаточно маленькое количество зарегистрированных больных, и мы надеемся, что эта помощь будет своевременна для того, чтобы предотвратить, ну, увеличение возможное больных. Также хочется отметить, что данные акции, то есть все наши грузы гуманитарные, они осуществляются с помощью поддержки ПРООН, Агентства по международному развитию США, Евросоюза. И хочется отметить, что общая сумма всех гуманитарных грузов уже превысила 100 тысяч долларов. И это такой важный вклад в защиту населения Абхазии от пандемии коронавируса. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа уаанӡагьы медицинатә маҭәахәқәа рыла еиқәыршәан, аха урҭ ирацәаны ахархәара ахьрызуз азы иаҳа имаҷхеит. ПРООН ахаҭарнакцәа рус абраҟа даара ицхыраагӡахеит. Аиҿкаара ПРООН Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа иарҭаз аҳамҭақәа реиҳарак лаҵарамза 26 аҽны иааган. Ас еиԥш иҟоу амедицинатә маҭәахәқәа убасгьы иаарласны ирыҭахоит Аԥсны аус зуа егьырҭ ахәышәтәырҭақәагьы. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Алықьса Быстрогов, Аԥсуа телехәаԥшра.